بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тховсара вайна Зулхьиджат беттах, хьажол беттах, гӀурбан беттах хьалхара бийса, эггара беркатех, езагӀа йолаш йола ханаш хьатӀехкай вайна. Укх бетта дозал а, гӀурбан дозал а белгалдоахаш, Къуръан чу Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Яъни Суратул Кавсар. Из гӀурба белгалдоахаш Дала дайта сурат да. Пайхамарга йоах Дала: аз ялсмален чу Кавсар яхаш бола боккха хьаст беннаб хьона. Элчано аьннад-кх, صلى الله عليه وآله وسلم, из Кавсар яхар фуд аьнначул тӀехьагӀа: إنه نهر في الجنة وعدنيه ربي فيه خير كثير ماؤه أحلى من العسل وأبيض من اللبن وأبرد من الثلج وألين من الزبد. Яъни иштта Пайхамаро дийца хий да из. Ялсмален чу боккха хьаст беннаб аз хьона, йоах Дала, аз доккха дика даьд хьона. Пайхамаро йоах, ялсмален чу доккха ӀодоагӀаш хи тотал да из. Мозал мерзагӀа долаш, шурал кӀайгӀа долаш, лоал шийлагӀа долаш, цӀацӀа къург баьча сага хьогал кхетаргьяц. فصل لربك وانحر. Даим Даьла духьа ламаз деш хилалахь аьнна цхьа маӀан да цун, шоллагӀа, Ӏийд ламаз делахь, гӀурбан делахь, وانحر, гӀурбан урс а хьекхалахь. Аьнна, иштта дессад из. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, ер денаш белгалдоахаш йоах, Ӏабдуллахь бин Ӏаббас яхача элчан асхьабех саг ва-кх, цо дийца къамаьл да из, رضي الله عنهما. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. Даьла элчано йоах-кх, укх шера доагӀаш долаш дола 360 ден юкъера, укх хьажол бетта хьалхара 10 дийнахьа, цу дийнахьа миссел Дала дукха маьл луш, цу дийнахьа миссел АллахӀа саго Ӏибадат дар деза а дезаш, Даьла раьза хулаш, царех цхьа ди дагӀац. ТӀаккха эггара дезагӀа долаш дола денош оал царех шера доагӀаш дола. ТӀаккха асхьабаша хаьттад-кх: я РасулаллахӀ, гӀазот дар а дезагӀа деций? ГӀазот дар а тӀехьа дац, аьннад Пайхамаро. Нагахь ше берригача боахама гӀазот дӀа а бахийта, дӀа а ваха, цига венна волаш вола цхьа шахӀид мел воацар, аьнна, иштта Пайхамаро белгалдаьккха долаш дола деза ди да из. ТӀаккха укх деношка еш йола Ӏамал АллахӀа эггара дукхагӀа еза аьлча, эггара дукхагӀа маьл лу царна Дала, эггара боккхагӀа пайда лу царна Дала, яхаш дола из маӀан да цун. ТӀаккха Ӏаламнаха укх хьажол бетта хьалхара 10 дийнахьа вай еш йола Ӏамалаш белгалъяьхай, тӀаккха укх тайпара суннат долаш хьайоагӀаш йола Ӏамалаш яр деза да укх деношка. Царна юкъера хьалхара яр дукха Даьла хьоахавар. كثرة ذكر الله, Даьла дукха хьоахавар аьле оал вай цох. Къаьстта хьалхара 10 дийнахьа, хӀана аьлча Дала йоах Къуръан чу: ويذكروا اسم الله في أيام معلومات, Даьла дукха хьоахавелаш хьажол бетта хьалхара 10 дийнахьа. Иштта цун маӀан, أيام معلومات яхар, хьажол бетта хьалхара 10, тӀаккха Даьла дукха хьоахавар. ШоллагӀа: لا إله إلا الله, الله أكبر, الحمد لله яхаш дола из кхо зикар геттара дукха дахар. ХӀана аьлча Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. رواه الإمام أحمد. Тхьовра лакхе аьннача тайпара йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, укх шера доагӀаш долча деношта юкъера цхьа ди дагӀац шоана, АллахӀа укх деношка миссел боккха маьл луш, цудухьа لا إله إلا الله дукха яхалаш, الحمد لله дукха яхалаш, الله أكبر дукха яхалаш. Цудухьа Ӏаламнаха йоах: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر яха тасбихь, диъ зикар ше доагӀача, из дукха яхар. ТӀаккха дукха аьнначул тӀехьагӀа эггара кӀезигагӀа сутках 300, бийсан 300, дийнахьа 300 оале геттара дика да. КхоалагӀа марха кхабар суннат да укх деношка. ХӀана аьлча пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьла элча вар: وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصوم تسع ذي الحجة, е хьалхара ийс ди кхоабаш вар Даьла элча, Ӏашура ди кхоабаш вар. ХӀара бетта хьадоагӀаш долаш дола хьалхара кхо ди кхоабаш вар. Оршоти ери кхоабаш вар, аьнна, пайхамара къамаьл доагӀа. Цудухьа ийс ди кхабар суннат да. ДиълагӀдар, гӀурба де воаллаш волча сага чои мӀари ца баккхар суннат да. ХӀана аьлча пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: من رأى هلال ذي الحجة فأراد أن يضحي فلا يأخذ من شعره ولا من أظفاره حتى يضحي. ГӀурбан бутт хьакхийттачул тӀехьагӀа цу шера гӀурба де, цу бетта гӀурба де безам болаш волча саго чои мӀари ма даккхалаш, аьннад Даьла элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха хьарам дац цунна из даккхар, из ца а доахаш Ӏер суннат да цунна. ПхелагӀа долаш дола Ӏамал я, къаьстта укх деношка йоагӀаш йола ийс ди Ӏа ца кхоабе а, къаьстта Ӏарафат ди кхабар. صيام يوم عرفة. ХӀана аьлча Даьла элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. رواه مسلم. Ӏарафат ди марха кхабалаш боккъала, йоах пайхамара. ХӀана аьлча лакха волча Дала хьалха дӀадаха долаш долча шера мел дола къиношта гешт ду шоана, из ди марха кхаьбача сага. ТӀехьа хьатӀадоагӀаргдолаш дола шу, цо хьа мел даь долаш дола къа гешт дий долаш, дӀа ца яздеш хул шоана, из ди ца кхабаш ма Ӏелаш. ЯлхлагӀа йолаш йола Ӏамал я, къаьстта цу Ӏарафат ди, ийслагӀа ди да из, кхоана гӀурба ду яхаш да, хьалхара ди да-кх из, дуӀаш дукха дар. ДуӀаш дукха дар цу дийнахьа. Къаьстта لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير яхар дукха яхар цу дийнахьа. ХӀана аьлча пайхамара аьннад, صلى الله عليه وآله وسلم: أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة. Эггара дукхагӀа Дала маьл луш, эггара чехкагӀа Дала жоп луш дола дуӀа Ӏарафат дийнахьа деш дола дуӀа да шоана. Дукха даха шоай, дуӀа дукха делаш. وأفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Аз а, сол хьалха дӀа мел вахача пайхамаро а багах дӀааьнна долаш дола зикр, юкъера эггара дезагӀа долаш дола зикр, эггара дезагӀа дола дуӀа لا إله إلا الله وحده لا شريك له яхар да шоана. Из дукха яхалаш, дукха даха шоай, аьнна, элчано васкет даьд, صلى الله عليه وآله وسلم. ВорхӀлагӀа йолаш йола, суннат йолаш йола Ӏамал: Ӏийд ди хьатӀаденачул тӀехьагӀа лийча а лийча, хозагӀа долаш дола барзкъа тӀа а дийха, цӀенагӀа дола барзкъа тӀа а дийха, хоза хьаж йоагӀа хӀама теха, иштта аравалар. Нагахьа санна маьждиге дӀаводаш веце а, дӀа цӀагӀа багӀаш бола кхалнах а, цар а шоашта лийча а лийча, хозагӀа дола барзкъа тӀа а дийха, Ӏийд ламаз дар. ХӀана аьлча пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, къамаьл хьадийцар Хьасан ибн Ӏали ва, Турпал Ӏаьлий воӀ, ПаьтӀаматий воӀ, Даьла элчан йиӀий воӀ, رضي الله عنهم. Цо йоах, قال, цо аьлар: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في العيدين أن نلبس أجود ما نجد، وأن نتطيب بأجود ما نجد، وأن نضحي بأثمن ما نجد. Даьла элчано амар даьдар тхога, Даьла элчано оалар тхога: Ӏийд ди хьатӀадере, шоай эггара хозагӀа дола барзкъа хьатӀадувхалаш, шоай эггара дикагӀа дола барзкъа хьатӀадувхалаш, эггара хозагӀа йолаш йола, хоза хьаж йоагӀа хӀама дӀатехе, кийча лелаш, цӀена лелаш, эггара дукхагӀа мах боаккхаш долаш дола бежан, устагӀа гӀурбан ди а делаш шоай аьттув болчо, аьле, васкет дора тхога, амар дора тхога Даьла элчано, аьнна, цо дийца, имам Хьакима Мустадракаш дийца хьадис доагӀа. БархӀлагӀдар ذبح الأضحية аьле оал вай цох, гӀурбан урс хьакхар ший аьттув болчо Ӏийд дийнахьа. ХӀана аьлча пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، إنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض، فطيبوا بها نفسا. رواه الترمذي في سننه. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: Ӏийд дийнахьа гӀурбан урс хьакхарал дезагӀа долаш, цул дукхагӀа Дала маьл луш, АллахӀа цул дукхагӀа езаш цхьаккха Ӏамал хьаергьяц шоана саго, дукха даха шоай, гӀурбан урс хьакха хьажалаш. Кхоана доагӀача къематдийнахьа мизан тараза тӀа оаш гӀурбан дийнахьа хьайба Ӏатталуш да шоана, цун муӀаш а, цун баргаш а, цун тӀехк а, цун чо а, цун дулх а, хӀара дар озаргда шоана. Оаш гӀурбан урс хьакха долаш дола из цӀий лаьтта Ӏокхеталехьа, Дала къоабал дий, долгарг дӀаэттий, дӀаотт шоана из. Дукха даха шоай, чӀоагӀа раьза долаш, цӀена дега чура гӀурба делаш. Цхьаькха къамаьлагахьа Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, ший йоӀага ФатӀиматага аьннад: ФатӀима, яле, Ӏа гӀурбан дувш дола хьайба бӀарахьажалахь, аз Даьлах дув буъ хьона, эггара хьалха лаьтта Ӏокхеташ бола цӀий тӀадам бий цун, Ӏа мел даь къинош гешт де мара Ӏокхетаргбац хьона, аьнна, Пайхамаро васкет даьд из. وتاسعها الصدقة، وهي من الأعمال التي يستحب للمسلم الإكثار منها في هذه الأيام. Оал вай цох. Къаьстта укх 10 дийнахьа сагӀа дукха далар, сагӀа дукха далар. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала, дукха даха шоай, аз шоашта дӀаденна долаш дола рузкъа тӀара сагӀа дӀале. Из къематди хьадалехьа сагӀа дӀале, къематдийнахьа доттагӀий, орцагӀбола нахи хургбац шоана зуламхошта. Кераста наха даим жожагӀате хургья шоана, хӀай бусалба нах, оаш сагӀа делалаш. ТӀаккха къаьстта укх деношка, укх деношка, хӀана аьлча, укх деношка Ӏа денна долаш дола сагӀал дезагӀа долаш дола сагӀа цхьаькха деношка лургдац Ӏа. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, сагӀий маьл белгалбоаккхаш метте аьннад-кх: الصدقة تطفئ غضب الله. Лакхе вола Дала, Даьла наха эгӀазваха, царна бала байта, Ӏазап дайта лайча, Ӏа сагӀа даларе, Дала из эгӀазло юхайоаккх. Цхьаькха метте аьннад Пайхамаро: والصدقة تطفئ الخطيئة كما تطفئ الماء النار. Саго цхьа во хӀама даьчул тӀехьагӀа цо сагӀа даларе, из къа дӀадоаду цо хий Ӏотеттачул тӀехьагӀа цӀи йовча хьисапе. Цхьаькха метте аьннад Пайхамаро: فاتقوا النار ولو بشق تمرة. Дукха даха шоай, жожагӀатенах кхералуш хилалаш, ах яккха хурма сагӀийна ле а. ما نقصت صدقة من مال. ЦӀаккха а сагӀа даларо бахам эшабац хьона, даим совбаргба хьона сагӀий бахам, аьнна, Пайхамара цӀерагӀа дукха къамаьлаш доагӀа. ТӀаккха Ӏаламнаха укх деношка чӀоагӀа сагӀа деза да хьона аьннад. ИттлагӀдар, йоах Ӏаламнаха, къаьстта даим цӀено лораяр суннат ма дий сага. Къаьстта укх хьажол бетта хьалхарча 10 дийнахьа меттиг, аре из цӀено лораяр. Бусалба сага эггара езагӀа йолаш йола Ӏамалашта юкъера Ӏамал я-кх из, хӀана аьлча Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها فوجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق. Дала со сигала ваьккхача бус, йоах Пайхамаро, са умматах мел болча наха даь долаш дола хӀамаш, цар деш дола хӀамаш дий, дика хӀама, во хӀама, малагӀчун маьл лу, малагӀчун бехк боаккх Дала, хьахьекхар сона. Цу Дала боккха маьл луш йола Ӏамалашта юкъера яр шоана наькъа тӀа Ӏокхайса нувхаш дӀаяхар, никъ цӀенбар, аре цӀенъяр, ков цӀендар, карт цӀенъяр. Дукха даха шоай, из Ӏамал лораелаш, къаьстта укх бетташка елаш, аьнна, Пайхамаро даь васкет да. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, ер 10 Ӏамал, укх 10 Ӏамалгахьа хӀанз вай белгалъяь йолаш йола соввалар суннат да шоана укх деношка. Лакхе волча Дала ер Ӏамалаш даим лоаттаде товфикъ лолда вайна. Укх деношкахьа сов Дала иман, товфикъ лолда вайна, Дала къоабал долда, Дала чӀоагӀо йойла бусалба наха тӀаена сагото, бала, къаьстта укх мехка юкъе латташ бола бала Дала дӀабоаккхалба, Дала бусалба наха юкъе чӀоагӀо йойла. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.